Bèl bonjou tout moun, oben bèl bonswa. Nou jòdi lendi 14 novanm 2022, é nou kay vwè on lèson tit a'y sé An ké déviré. Wi, an ké déviré. É paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou sa: témwanyaj-lasa, sé kè Bondyé ban nou lavi-la ki pa tini lafen, é kè lavi-lasa i adan Gason a'y. Sila ki tini Gason-la, i tini lavi-la. Sila ki pa tini Gason a Bondyé, i pa tini lavi-la. 1 Jan 5, vèsé 11 é 12. Nou ka mandé Papa asisté nou. Papa, mèsi, mèsi, mèsi anpil. Yanki tit-lasa ja ka ba mwen èspwa. An ké déviré. Lè on moun ka di'w i ké déviré, ou ka konté si'y, ou ka èspéré kè i ké déviré. Alòs, si sé Bondyé ki ka di nou sa, nou asiré pa pétèt kè sa ké fèt. Mèsi anpil pou sa ou ké aprann nou adan lèson-lasa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, nou kay li Jan 14, vèsé 1 a 3, sé on tèks kè zòt konnèt byen. É pozé nou kèsyon-lasa. Sa ka fè plis ki 2000 lanné kè Jézi pwomèt dè déviré. Ki jan nou pé édé sé lézòt-la a vwè kè, malgré tan-lasa ki long menm, é ki, antrè parantèz, sa pa ni vrèman onlo enpòtans, malgré tan-lasa ki long lasa, pwomès-lasa ka konsèné menm jénérasyon an nou, ki, malgré sa, si olwen dè lépòk a Jézi, lè ou vwè i fè pwomès-lasa? Mi sa Jan 14, vèsé 1 a 3 ka di nou. Pa chaléré kè a zòt, kwè an Bondyé é kwè an mwen. Tini plizyè koté pou rèsté adan kaz a Papa mwen. Si sa pa té sa, an té di zòt li. An kay préparé on plas pou zòt. É lè ou vwè kè an ké pati, é kè an ké préparé plas a zòt, an ké déviré, é an ké pran zòt èvè mwen, pou kè la an yé, kè zòt yé osi. Adan liv a Apokalips, Jézi ka déklaré kat fwa dèswit: An ka vin toutalè. Ou pé twouvé sa dan Apokalips 3, vèsé 11, Apokalips 22, vèsé 7, vèsé 12, vèsé 20. Atann viré a'y ki té toupré té ka motivé misyon a légliz apostolik la, é ba onlo krétyen èspwa pandan tout sé syèk-la. Mé yonn apré lòt, tout sé jénérasyon-lasa étenn, é évènman-lasa ki té pwomèt la, i poko réyalizé. Sé pou sa, onlo moun ka mandé: konbyen tan ankò nou dwètèt préché kè Jézi ka déviré toutalè? Èskè sé pawòl-lasa pa kozé on atant ki pa sanm sa ki ké fèt? 2 Pyè 3, vèsé 4 ka di nou sa: Oti pwomès a avènman a'y? Paskè dèpi sé papa an nou la mò, tout biten ka rèsté kon i té yé dèpi komansman a kréyasyon-la. Onlo krétyen ka plenn yo dè rèta-lasa ki long. A ki bon moman-la pou kè Kris déviré? 50 lanné, 150 lanné, 500 lanné? Sa ki ka konté vréman, sé pwomès a Bib-la ki ka di nou kè Sényè-la pa ka tadé adan akonplisman a pwomès a'y, kon dé ou twa ka kwè sa. Pou nou, i tini pasyans. I vé pa kè on moun pèd, mé kè tout moun rivé a on chanjman radikal, 2 Pyè 3, vèsé 9. Malgré sé lon syèk-lasa ki pasé dèpi Asansyon a Jézi, pwomès a viré a'y ka rèsté jis ankò jòdijou. Poukisa? Paskè tou sa kè nou tini, sé lavi an nou la ki kout. Psòm 90, vèsé 10 la ka di nou sa: Sé jou a sé lanné an nou la pé rivé jiska 70 lanné, é pou sé pli kosto-la, 90 lanné. É ògèy-la kè ou ka woté dè sa, sé enki lapenn é mizè, paskè i ka pasé vit é nou ka pran lanvòl an nou. É wi, lavi an nou la kout. Apré sa, sé on pozé kò san konsyans adan kavo-la. Eklézyas 9, vèsé 5 é vèsé 10 ka di nou sa. Vèsé 9 la ké palé tibwen plis ban nou, i ka di nou sa. Tou sa kè men a'w ka twouvé pou fè épi fòs a'y, fè'y. Paskè pa tini ni travay, ni lidé, ni syans, ni sajès adan séjou a sé mò-la, la ou ké alé. Donk, tini pozé kò-la, apré tini rézirèksyon final la. San pon posibilité apré sa dè chanjé dèstiné an nou. Ébré 9, vèsé 27. É kon sa rézèvé pou sé nonm-la dè mò on sèl fwa, apré kwa ka rivé jijman-la. Lèfèt kè tout sé mò-la yo adan on lon dòmi é san konsyans, pou yo, déviré a Jézi ka twouvé jis on ti moman apré mò a yo. Pou vou, adan èkspéryans kè ou ja fè, pwòp èkspéryans a'w, kon tout sé fidèl a Bondyé-la adan chak syèk, déviré a Kris ké fèt jis on moman apré mò a'w, ki vé di sé toutalè. Chak jou ki ka pasé ka rapwoché nou ankò plis dè jou a gloriyé aparisyon a Sényè Jézi Kris si sé niyé a sé syèl-la. Byenkè nou pa sav a ki moman kè sa ké fèt, i ké déviré. Nou pé sèten kè i ké déviré. É sé tou sa ki ka konté, sé sèlman sa ki ka konté. Adan on prédikasyon, on pastè di sa pa té ni enpòtans dè sav ki moman Jézi ké déviré. Tou sa ki té ka konté pou'y, sé kè Kris-la ké déviré. Poukisa lojik-lasa i ka fonksyoné pou vou, pou mwen? É ki mannyè i pé rédé zòt si zòt pèd kouraj? Zòt pèd kouraj paskè Kris i poko déviré. Mézanmi, sé si kèsyon-lasa kè nou ka bout. Pa pèd kouraj, lafanmi, pa pèd kouraj. Annou priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi, ou di nou kè ou ké déviré é ou pa on nonm pou manti. Tout pwomès kè ou fè, i ké fèt. Onlo pwomès kè ou ja fè, ja fèt. É sa ka kontinyé suiv chimen a'y. Annou kontinyé suiv ou, annou kontinyé kwè an vou. Annou pa lagé. Biten-la rèd, sé vré. Tan-la long, sé vré. Biten-la ka vin pli mové, sé vré. Ou las, an ka konprann. Men fo pa ou di élas. Paskè si ou di élas, sa vé di kè ou vé pa gras. Tjenbé bon. Tjenbé solid, tjenbé lanmen a Jézi Kris. Mèsi anpil, Papa, pou èspwa-lasa. Mèsi anpil pou tout fòs-la kè ou ka ban nou. An nou pa ni ayen an nou. Tout biten-la ka vin dè vou. Tou sa kè nou pé fè dè bon, sé ou ki ka pèmèt kè nou ka fè'y. Fòs, fòs épi kouraj pou chak moun an Jézi Kris. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.